Meng solian ti Jises tataiai Luk. Luk septa 3. Leili ahang 15 ti Taibirias masiwi tapein ti Rom, Pontius Pailat i masiwi ti Judea, Herod Antipas i masiwi ti Galili, tel ukalan Pilip i masiwi ti Iturea ma Trakonitis, ape Lisanias i masiwi ti Abilene, Anas ma Kaipas, lalu haunghua masiwi tapein ti hukuminiai Haeu ma seilon. Lokon ien Jon tel nati Sakaraia toto he lohong. Haeu hani i kakain lehe i kaxi ahuti hani teka seilon. Ape Jon nahi hani tesol tesol ti pape kan Jodan. I kaxi hani teka seilon ka laha uke baptais na laha towiahu ti lialui woulaha hani Haeu, lehe i oxoxi laha ti kawatan ti saun lialun ti laha. I seilon tetel Aisaia tel kuluiai kakai Haeu kakaxi ti kuewen i ukek, I titilol he lohong. Towiahuwa ti lialui woumuto. Lehe tel masiwi neini amuto tain i tahiama. Towiahu haniwa Haeu, ma teheniwa amuto, lehe i kapiti hasolia amuto. Hasauwa namilomuto ti hasolia wasolamuto ma Haeu, hanowi ti laha taneni aweisal suxasuxan lehe nanahihi soli. Ape lawe seilon paxai tioi sale Haeu awai laha ti kawatan ti lialui woulaha. Ie ti liai kakai Aisaia ti kakak, ti kaki kilami sale Jon. Ti kilai seilon nahi haniwa kapi Jon lehe i baptaisi laha, i hone teka woi nakon pahalaha lehe laha towiahu ti lialui woulaha. Amuto leho muto huoka. Aita hone amuto ka amuto salia uke ti kawatan ti na Haeu hani amuto? Ailewa saun tenen ti i kola ka amuto lioiwen saun lialun. Kum ukek ka amuto salia uke ti kawi kawatan nake amuto nakuama ti Abraham. Nga kakane amuto, Haeu pon kolitiniai tesol pot ie hani kahi nati Abraham. Haeu apeseniwen tea ngol apung. Pata tenen i kum hua alua, i koti hamahusu ape i towi lui hani leili ah. Teka seilon kamei i, “Ape amite aile la?” I pahoi laha ukek, “Teka ti amuto na puhuo muto huohu, tehu haniwa tel na i tap wanen. Ape na amuto hina an, sei axiwa teka laha hihitol.” Tatain teka seilon ti waxe moni ti teka Ju hani teka masiwi ti Rom, tin laha nahima lehe Jon baptaisi laha. Ape laha kamei i, “Tel masiwi, amite aile la lehe amite salia ti kawatan ti Haeu?” I hone lato, “Kum pupuluti teka seilon. Kum waxi hahasea moni lapan ti teka masiwi kilamiwen.” Ape teka seilon ti hile tin laha kamei i, “A amite ape lahan? Amite aile la?” I hone aliake lato, “Kum lulungei seilon waxe moniu laha. Kum hahamatau laha ka amuto aile halialu laha, ma na amuto sului laha na laha kum hani amuto moni. Amukewa lape kahumuto ti amuto kewen.” Jon tioi ka kilan ti teka Ju laha to monomon atengeai Krais, laha soko ka i uke tetel Krais Haeu taloma. Ape Jon kakane laha, “Nga baptaisi amuto ani kan, tuahe tel i luluainima muhik, tain i baptaisi amuto, i hani amuto Holi Spirit ti kapiti amuto. I pamu masiwian tetak. Masiwiaian ala i kum pon nga unawan. I hiniti seilon masin tel na i hapuasa nuhinuh ti i selai api ti penun. I apuhini api wanen ape i lui xoini penun.” Jon hapuasa kakain tenen tenen ti kaxi haxewai meng solian ti Jises Krais hani teka seilon. Ape i kak eliel ka la hong tamaniwa kakai Haeu. Tin i kak nanami Herod tel masiwi ti Galili nake i waxi axoan Herodias axoi tel ukalan ma i aile hakilawen saun lialun. Muhin Herod aile ulia tenen saun lialun. I hana Jon hani kalabus. Ngain tehu ti Jon baptaisi teka seilon, tin i baptaisi hetekia Jises. Leilon ti Jises lolotu, maun hea. Lokon ien Holi Spirit mos hani kapin hanowi tok puh. Ape tenen kinax wihima ti tone Haeu i ukek, “O se natuk, pate nga waheni, nga amuke hawane o.” Ti Jises hutui aile puasain tenen Haeu kilamiwen i ailean, ahangun sai 30. Jises nati Josep. Ti Jises he tehu pon ie, teka seilon namiloi ukek ka i tel nati Josep. Josep tel nati Heli. Heli nati Matat. Matat nati Livai. Livai nati Melki. Melki nati Janai. Janai nati Josep. Josep nati Matatias. Matatias nati Amos. Amos nati Nahum. Nahum nati Esli. Esli nati Nagai. Nagai nati Maat. Maat nati Matatias. Matatias nati Semein. Semein nati Josek. Josek nati Joda. Joda nati Jonan. Jonan nati Resa. Resa nati Serubabel. Serubabel nati Selaltiel. Selaltiel nati Neri. Neri nati Melki. Melki nati Adi. Adi nati Kosam. Kosam nati Elmadam. Elmadam nati Er. Er nati Josua. Josua nati Eliesa. Eliesa nati Jorim. Jorim nati Matat. Matat nati Livai. Livai nati Simeon. Simeon nati Juda. Juda nati Josep. Josep nati Jonam. Jonam nati Eliakim. Eliakim nati Melea. Melea nati Mena. Mena nati Matata. Matata nati Natan. Natan nati David. David nati Jesi. Jesi nati Obed. Obed nati Boas. Boas nati Salmon. Salmon nati Nason. Nason nati Aminadab. Aminadab nati Ram. Ram nati Esron. Esron nati Peres. Peres nati Juda. Juda nati Jekob. Jekob nati Aisak. Aisak nati Abraham. Abraham nati Tera. Tera nati Nahor. Nahor nati Seruk. Seruk nati Reu. Reu nati Peleg. Peleg nati Eber. Eber nati Sela. Sela nati Kainan. Kainan nati Apakad. Apakad nati Sem. Sem nati Noa. Noa nati Lamek. Lamek nati Metusela. Metusela nati Enok. Enok nati Jared. Jared nati Mahalalel. Mahalalel nati Kenan. Kenan nati Enos. Enos nati Set. Set nati Adam. Ape Adam nati Haeu.